Praise the Lord. Hallelujah. Manu bishi hoile revival tu bhabna kore. Revival tu hoile tu ground te manu bishi bhorta kuri kena, hazar hazar manu thakia laga enia kuri kena service loa laga ke revival ase koi kena bhabna kore. Hoile bi revival mane ami khan manu olop hoile bi joma kuri kena thaki kena, ami khan mon pura loi kena Isor ke di kena, ami khan Isor la age te repent kuri kena, Isor la age te ami khan nijor ke humble kuri kena, Isor la age te ahi kena maph mangi kena, Isor logote khyama pai loa aru nijor ke notun bonai loa, etu ke koi revival. Nijor ke renew, nijor ke notun bonai loa, nijor ke revive kuri loa. Ami khan aru Galatians chapter 5 verse 22, 23 te koa nishina ami khan notun manu hoise koile tu, ami khan revive hoise koile tu, ami khan notun jibon ekta te jia jabo lage, notun jibon ekta te live kuribo lage. Aru ami khan logote Galatians chapter 5 verse 22 te koa nishina ami khan logote atma la guti tu dhuribo lage. Hallelujah. Uko thüma kükro shi revival hihi no lü bayo, thüma thünyenye vo ground ko lü küngu ko no kühu kütsü so sü püsü no revival to sisi no lü dayo. Vene shishi revival no thüma tsa shi, thüma ko done bu shi, vo küngu no, utho u thi kürnü bu no, u Kümünüpü mütsü lü u kha püsü no, Kümünüpü tsüva no u surrender thi sü no, u küzho kamu ko phra no, u thi kümüsa no, Kümünüpü mütsü lü küzho kütsü ngo no, külhü küsa pü lhü küta so sü püsü no revival si ba. Mo ko, küthole sü lü ngo kevi no, Galatia chapter 5, verse 22, 23 lü ngo kevi no, u revive thi küta sa, külhü küsa pü lhü ta no, rüpü se hi yi mo sü kütsü, uko yo lü ba, uko kümüza no küthole sü pese sü ba. Galatia ko chapter 5, verse 22 mu 23 lü. Deri rüpü siro kekhre, uni kütsü, küze küvi, shege shehe kütsü, memu meje kütsü, vi kütsü, küdie tho, mene kütsü, mu u kütheküre kütsü, thüzho pori hahako küpetsütsü. Kümünüpü dzülü sisi no u chipune. Thüzho kükre pori mhai u kümütsü ba mo she süzi. Sizi na uko che uko thüma küsa bu thita, u revive thita, u yo lü künü se süsü shi ta mo sü kütsü, u yo lü kükhre se süsü shi ta mo sü kütsü, u yo lü mi khruhi kütsü, mi phimi shi kütsü, shigi shi kütsü, süni zo küzü tho küma tho, u se kükro no sübi no hile pu kümüta, u se ha küve küthi se ko süsü yi ta mo sü kütsü. Süchi hi püsü no uko ngo yo mu sübi no lhüküta so sü püsü no revival kütho külhü süsi no uko lüve do tho si ba. Ami khan la life te, ami khan la jibon te ekta notun hoi jaise, ekta revive kuri loise koile ami khan atma la guti Ephesians chapter 5 verse 22, 23 te koa nishina etu la guti tu ami khan logot pora dhuribo lage. Etu guti khan tu ki ase koile tu, morom laga guti tu ami khan dhuribo lage. Aru kuntu bhal ase etu la guti tu dhuribo lage. Aru ami khan mon lamba na, etu bi ami khan logote guti dhuribo lage. Manu ke modot dia la guti dhuribo lage. Aru ami khan sachai la guti tu dhuribo lage. Aru ami khan logote bhal kam kuribole la guti khan tu dhuribo lage. Etu guti khan tu hoile tu kun bi biya laga tu nai. Hoile sob manu bi etu guti tu bhal lage aru bhal kam tu. Ami khan Isor mahima nimite ami khan enia guti tu dhuribo lage. Aru etu tu ase asol revival tu ase, enia khan kobole mon ase. Aru ami khan sob manu ekilogote prarthana kuribo aru Isor logote atma mangibo, takat mangibo. Ami khan atma laga takat praise and worship, Isor logote praise and worship kure time te ami khan logote pobitro atma ahi jai, ami khan logote takat ahi jai. Ami khan Isor age te khara kuribo napara hoi jai. Kunuba giri jai, kunuba kandi jai, kunuba bemar kisim thakile bi bhal hoi jai, dukh dikdar problem thakile bi pura khotom hoi jai. Enia Isor pora healing tu diye, Isor pora changai tu diye. Etu nimite ami khan prarthana kuribo, Isor he ashirbad dibo, Isor he apuni ke chubo. Aru ami khan sob manu mon di kena prarthana kuribo. Uko kümüza no küchü kürüsü thi do, mu uko küchü kürüsü thi küta che, mi pe hi, u Kümünüpü pere süsü no uko u lüwe tüsü no u Kümünüpü chü no, Kümünüpü ce thüjo sü ngo mo sü, küku ngo mo sü, küsürho ngo mo sü, seni zo u Kümünüpü dipu pü na thimu ta shi, uko Kümünüpü mütsü lü mha pü tha ke ba mo, küva küto ba mo, seni na u Kümünüpü mütsü lü vo kütsü ce, Kümünüpü no Hamütü hela püsü umkha de ko, sisi na uwe no kra da yo, sisi na uwe no tha ni da yo, sisi na uwe no ulo shi da yo, sisi no Kümünüpü küku u yo vo kütsü ce, unü da yo, sürho da yo, küku ngo da yo ve, u bu kümüza ka shodi do. Praise the Lord. Hallelujah. U Kümünüpü no neko thi ve sü do se, umi no u che kethi ba, umi no u vo kethi ba, umi no u va kethi ba. Uko dolü thüma kükro sübi no ve mo ba küzü ba, Kümünüpü no n thi ve sü do, Kümünüpü n thi küsürho sü do. Aji rati apuni changai pabo, aji apuni healing pabo, apuni Isor logote ashirbad dangor pabo. Etu nimite ami khan mon khuli kena Isor logote ashirbad tu lobo de. Praise the Lord.